Wơ̆t awăt adih. Al lagi đăk anăn lagi anai. Đăk đang plŏng plŏng anai. Lăng ơi, video mi gih nao prăp mĕt nao pĕ boh. Nao pơčơ̆ dih nao nao. Pĕ boh glai. Glai Canada. Boh ŏ. Nao pĕ boh ŏ pơčơ̆ dih. Kơdơ̆ng hăn nă. Jơ̆ bi. Čim dơ̆ng. Čim yă jai. Nao tơ̆ wă. Nao, dih mi rŏ krăng sa dua. Klâo boh dih nă. Dih rŏ. Nă, dih wai ngă nă nă. Mơ̆n đĭ dih anŭn anai, dih Aaron. Yă brŭ anai. Pơ ačơi ñu pơ tơ̆ng anai. Ơi ñu anai. Dih rŏ đĭ dih, čơ prăp mĕt anai nă. Prăp mĕt nao yơh nă nă, nao pơčơ̆ dih, pĕ boh. Pĕ boh Canada. Pĕ boh Canada. Mŭt nă, mŭt dih. Kơ đĭ krĕng kah hăt ang. Dih, mŭt dih yơh, mi prăp mĕt gih nao pơčơ̆ dih kăn tơ̆ng kuai pĕ boh tơ̆ng. Nă, yŏng tơ ta lăng mi wĭ yơh, mi tip tŏk hrơi anai yŏng wĭ yơh. Hạnh phúc đấy, vượt cái này này. Adơi lah, ñu pĕ phara. Ñu pĕ phara lăm anai nă. Mi rai pĕ boh anai nă, krih, klâo boh dih mi rŏ. Phara đĭ ang hă. Rŏ, dih mă wĭ la. Bơnai ơ, dŏ bơnai ơ. Kăn dih ang nao dih. Pĕ wă, pĕ boh wă, mi rai pĕ boh bang yơh nă nă. Nă, boh bang mi wĭ la anai nă. Nă, kruč, nă, hiam mĕn. Hă? Krăng rel. Krăng rel. Mơ̆n nă. Krăng yă brŭ hĕ lĕ. Krăng rel. Gih lĕ krăng rel. Pĕ năng mă dih rŏ. Pĕ hi, hi nă nă. Boh mơi nă, boh Canada mơi nă. Bơdam ih. Boh Canada. Boh Canada. Boh Kamloops nă nă. Ui, ui, năng nă. Hmâo pă hă ta hă? Rai tơ̆ng tui anai nă. Boh, bơdam đơi nă, pĕ boh năng ih hi đĭ hŏ. Nă nă. Nă, ih hiĕng kơ đa nă, djă ih hi. Ih hiĕng nă nă. Ih si ih hiĕng nŭn nă mŭk. Ruah hă? Boh gih brŭ hi lui mơ̆n. Mơ̆n đơi lah. Ơ, thâo tơ̆ng. Nă, ih hi pĕ pĕ. Yua yă ngăn yă mŭt ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng yă ngăn. Bang. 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 Mi anŭn boh kơ? Thâo, thâo ta. Apo hă tơrăn nă kơ anŭn? Apo? Boh anai ai ñu lăng săp hlak lăm lĕ anai. Anai, anai. Apo hă tơrăn nă kơ anŭn? Ñăp rai pĕ boh yơh. Nă, mơ̆n đơi. Boh, ĕk muă. Ĕk muă năm nô. Kĕ tŏk ba phun ñu kĕ ta. Hơi, nĕ jak kơ lĕ. Sŭp, krŏ anŭn nă. Thâo ta tơ̆ ƀư̆ nă ƀuh jơ̆. Tơ̆ ƀư̆ ƀuh jơ̆ hă? Boh anai ƀơ̆ng mơ̆n. Mi mă. Kâo thâo tơdah nă nă boh nă mi wĭ la anŭn nă. Boh ƀơ̆ng mơ̆n nă. Boh anai, boh anai hă, boh dih, boh anai dih. Anai ƀơ̆ng mơ̆n. Anai. Ƀơ̆ng mơ̆n. Mơ̆n boh, boh mă, mơ̆n boh jăt. Ih thư nă mă hă gar biă nă. Ngă klă nă, kơ mă xe kơp kơ̆. Săm hă? Mi hă săm? Săm hă bala? Lĕ, lĕ, nă tam hă ƀơ̆ng jĕ nă. Thâo lĕ. Anai, anai, anai. Kâo anai kâo bươn pĕ. Ê, ê. Anai kâo rai pơ anai, anai pĕ ruah, ruah, wŏk anai. Brŭ hă. Thâo ngă lĕ brŭ dơ̆ng, dŏ hơ dơ̆ng. Wah. Boh lah. Boh đang tăt dih nô. Wah. Mơ̆n lah. Kar nao hơdơ̆t. Nê, mĭ lĕ, mĭ Luyên, ih mĭ lĕ, mĭ Luyên nê nă. Ih tŏ Canada pluh thŭn nê kơ ƀuh mĭ boh nê. Boh bang. Boh bang, boh bang nê, bang Kamloops. Bang biă. Lah ră tŏ Kamloops, Kamloops ƀing ñu. Nă ră pĕ mĭn boh yang nê. Anai ôdah ƀing ñu. Hă? Ôdah ta đi ta nê, nao rĕ, nao rĕ, hŏ, ƀing lŭk. Lah ih. Nê, hŏ, kơ tăp si yŭk ta nê nă. Đi đŭt nao rĕ pơ dih nă ta. Yă, ñăm lah. Hă. Apa? Bơ̆n đĭ ră. Hă, apa? Nă, al al đê hă. Ê. Nă, nă, nă. Mă wek đĭ kiao ră. Ôh, ƀă đam lah. Hi păn đĭ pă hă. Ê, ta lĕ brơi hi đĭ pă nai đĭ pơmă ñu nă. Năn nă. Đĭ pơbiă lah, ih hi biă kơ đĭ lah ih hi. Pô pô hiam lah, boh lah. Nai, kua đa, kua đa, mĭn nă nô. Lah, sui lah, mă đĭ jĕ. Ê. Ƀă đam, ê, pĕ boh nă nă. Nai, mơ̆n ih. Nai. Boh nai wa, pĕ wa. Pĕ. Ê hi. Ră pĕ boh mơ̆n nă. Yă rôn. Boh nai mơ̆n, mơ̆n bal. Ê, kơ đĭ lĕ. Đĭ wa. Bŏk jăm kơ nŭm hŏ pĕ bal kơ nŭm. Ñu nă, grai mơ̆ng Nguyễn Khôi Vơ ră pĕ boh khŏm lŭk yơh. Ñăp, alah. Ră. Ră, ruč, ruč, ruč nŭm ră. Ƀơ̆k nă, mih lĕ. Pĕ pih nă mă čŏk kơ nă. Boh nă hiam nă. Mơ̆ yă rôn kar kaĭ ta. Yă rôn nai. Ô, ră. Lĕ đĭ bal. Ôh. Hiĕ quay phim. Hiĕ quay phim biă. Mă weng thâo đĭ kiao nă. Nŭn ră ai nai lŏm kơ đĭ. Thâo, thâo đĭ kiao. Đĭ wa. Đĭ glui nă. Ngŏ nê nă, than ngŏ nê nă, ƀă đam nă ră. Boh soh ră. Ră, mă weng kơ djă đĭ dŭk ñu mŭk ñim ră. Pĕ pơbang. Kar pơbang đĕč nô. Ră. Đĭ. Đĭ năn ta gom ƀô̆ lah, huĭ phun yâo lĕ. Đĭ kơ jăk kơ tơrô, đĭ yŏng kơ đĭ khŏ đŏk nŭm nă. Gom ƀô̆. Ƀă đam đê. Tê hăng đê ră, tê hăng đê ră. Weh hă, weh hă. Tŏ hăng kơ hă. Em hôn, close the door. Tê ră, mă weng đĭ pĕ boh ră, u, čun ră. Ha, mă biă biă, jơ̆ ră ê hi ôh ñu nă. Ê hi hlŏng kơ đĭ ôh. Kâo hŏ kâo nă. Kâo đĭ nă, kâo nă hlâo kai tơdơi. Ră, tih hăng ră. Guan nă, guan tih mĭt nă. Dŏ hă boh dơ̆ng. Tih ră. Ngŏk tih, đĭ pĕ boh tih. Hăm dơ̆ng lĕ, pĕ wa. Lui yơh. Ê. Ôh, boh čil ñĕ ƀơ̆ng tơtăn nă. Măt kơ nă. Ĕk. Ĕk, mi ĕk. Pô năp đe boh tang hloh nă. Pô năp đe boh hloh. Ƀơi, prăp, prăp lah. Pô năp đe boh hloh lĕ anai nă. Pô năp đe lah. Pô năp đe boh hloh lĕ anai nă. Čĕ bê rơ̆ng ƀing. Pô năp đe boh hloh lĕ anai nă. Tăm brơi. Mi klĕ mơ̆ng anai weh, mi Em. Mă bruă adek. Pơtih bê ra, pô năp pơtih bê ra. Nă. Đŭk grê mĭn ană. Kơ wŏk, wŏk ƀan. Ba ra pơ anai nă. Tê heng nă. Plei hă. Kơ sa čô pơjă năng lĕ pơ anai jăng. Yơh, năng tăng yơh anai jă nă. Lah. Pĕ wa, ñăp, hĕ nă. Lah. Grê sô, ih si grê sô pơdam anai nă. Pơdam. Hă. Tih nă, sa kơ mơnuih dŏ tih, năng nă tih rŏ. Khu anai nă. Khu mơnuih dŏ ôh. Pĕ wa. Năng nă boh nă hiam tăt anai nă. Mơnai. La la. Mơ̆n ơi, sang mih ba. Năng mih weng kơ wĕč, kơ wĕč, rơ̆ wĕč ñăm la kơ nă. Kơ blŏng hiam nă. Lŏ ƀuh brŭ. Ih, năng nă pô năp đe boh hloh lĕ anai dek nă. Čaul. Boh, pô năp. Hă bao, pơtô bao ih. Ba kơ mĭn khua ñăp. Ta glăk sĭ pô. Pơdam phara rĕč. Prao. Tak anai grê anai lĕ. Wăng ih, wăng nă kơ lăng nă. Wăng nă kơ lăng nă. Wăng hlư đơ̆ng hăng nă. Ƀai. Ĕk mơ̆ ai. Hiam lă. Boh hiam mơ̆. Ñu mă ƀơ̆ng yơh. Hiam. Piă kơ mă bruă đĕč, sa boh hă ba. Hiam lah. Bok ôh, mĭ khan tua mơi đĕč bok nă. Anai nă. Dơ̆ng rŏ. Bye bye, kơ pĕ plŏng dơ̆ng. Tê phak tê pơnăp tê nă, bat hiăp pĕ nă. Ak nă, đa tŏ klon, ƀai klon đe hăm lĕ. Anai nă pơnăp dơ̆ng nă anai. Hrơi nă, hrơi ak ƀu mă. Grê thâo mă pơphat nă ba, grê. Rŏ grê hrăm. Kơ ba hrăm.